Hi, so vondoag woa ekj een Video moaken von Wäakj 37, ekj woa dit waut lota moaken. Un Wäakj 37 wia een bät eene volle Wäakj, een bät eene interessante Wäakj. Ekj woa junt noch aula vetalen, een bät daut aul aun een Video. Oba fa Wäakj 37 es daut Baby nu aul bie 6,5 Punt. Daut es bie 19 Zoll lang. Un so von 37 Wäakj, dan es daut, woat daut aunjenomen sennen daut daut Baby es volltiet. Ver 37 Wäakj, dan es daut to schwind jebuaren, wudden see dan sajen. Woat wia to tiedich jebuaren. Wan et 37 Wäakj sent, dan es daut tiedich ooda volltiedich. Un so 37 Wäakj, waut full term heet, es von 37 bat 42 Wäakj. So, en dee 5 Wäakj kaun Baby komen no de Welt. Nu, doa sent Dokta dee sajen, okay, so du kaust nich mea aus 5 Doag äwa Tiet gonen, or hey, du kaust nich mea aus 7 Doag äwa Tiet gonen, or du kaust nich mea aus 8 Doag äwa Tiet gonen, like, oba daut sent dee äare eene preferences. De eene Dinja waut dee sajen, okay, so wiet aus daut jlikj ekj daut nich, oba daut Dinkj es, wan de Dokta irjentwaut nich jlikjen deit, daut meent nich daut ons Kjarpa woat horchen, or daut Baby woat horchen. So, daut moakt nich onbedinjt mea Schekj, auf de Dokta jlikjen deit. Daut meent nich daut ons Kjarpa daut waut dee jlikjen deit, so. Oba wan emma daut Baby well, nu 37 Wäakj, un doa sent eenje Frues dee gonen äwa 42 Wäakj un haben een gaunz jesundet, normalet Baby. So, wan daut Baby äwa 42 Wäakj gonen deit, dee mott extra oppaussen, jo. Oba daut es, du weetst dan noch, daut es okay. Soo lang aus daut Baby jesunt woat, de Mami jesunt woat, de beid jesunt sent, es doa nuscht wieda oajch, dan es daut gaunz okay. Un anyway, so, fa Wäakj 37, Baby deit dise Tiet aul dolla bloos Vestaunt äwen, dus, Vestaunt woat dolla un dolla riep un stoakja. Un dee kaun bäta Dinja äwadenkjen, dee kaun bäta Jedanken formen un soo wieda un soo wajch. Un Baby deit sea Fat oppnämen noch wieda. Dee fangt aun kjliene Dimples to kjrieen un nich bloos enne Backen. Uk enne Schenkjes un enne Beenkjes or enne Oarmkjes, wua emma daut Baby dan lota kjemt met kjliene, soone, de Dimples, daut see soo een bät nenn stäakjen deit. Ekj kaun nich seenen, oba some Menschen haben soone. So, un uk, Baby deit äwen wieda Dinja auntopacken. Baby deit wieda äwen Dinja auntofoten un de Tee to hoolen haben, or sikj eene Haunt de näakjste Haunt to hoolen haben. Un so, jo. Baby, daut äwen aul Dinja un daut es fein daut du noch best. Un de Lungjes, dee woaren uk bestoakjt, jo. Like, dee deit äwen schlucken un Dum lutschen wieda un bloos wie dan soo wajch, dee moakt sikj reed fa de Jeburt. Un so, äwens uk noch waut doa wieda es, een Dinkj waut jie kjennen verreed moaken uk es von 37 Wäakj, daut es goot om Information to haben, wiels eenst de Jeburt aunfangen un aules. Un väl Mol Dokta woaren uk aunfangen een cervical check to doonen. Dee woaren nu seenen, okay, woo wiet best du eenst aul dilated or dit or daut or jant, or woo steit et met dien cervix. Daut es daut Mul von daut Lief, daut es de cervix. Un dilation, or dilatación, woo emma june Dokta, aus dee Spaunisch or Enjlisch räden. Dilation es Enjlisch, dilatación es en Spaunisch. So, daut Wuat, daut meent, woo wiet es daut Mul von daut Lief op. Un bat daut Baby jebuaren kaun woaren, daut, von de Jeburt mott daut bat 10 Zentimeter gonen. Sea väle woaren ver de Jeburt, ne Mama waut een ieeschte Baby haft, woat veleicht väl, een haulwen Zentimeter bat 1 Zentimeter, aul een Stekj ver de Jeburt aul han, daut daut Mul haft opjeloten. Un eene Mama, waut uk aul mea Babys jehaut haft, dee kaun veleicht gaunz too sennen ooda dee kaun väl wieda op sennen. Soo, daut kaun veschiedne Dinja sennen. Un daut es aula normal, daut es gaunz okay. Un oba nu seenen, woo see dilated sent, daut meent oba nich onbedinjt daut, okay, du woascht vondoag dien Baby haben ooda du woascht dise Wäakj dien Baby haben ooda du woascht noch een poa Wäakj wachten, Maun. Babys haben äa eejnen Wellen. Babys, dee entscheiden, wan see komen wellen. Un soo aus ekj aul jerät hab, bie mien dreddet Baby wia ekj fa eene Wäakj 5 Zentimeta, daut mie doa daut Lief like 5 Zentimeta op wia. Un dee lieed dan noch eene gaunze Wäakj. I mean, miene Babys, dee komen mau bosich, wan dee komen, oba dee wia, fa eene gaunze Wäakj wia ekj bie 5 Zentimeta dilated, un Baby kjeem nich. Un oba bie mien feftet Baby, doa wia ekj 2 Zentimeta dilated un wie fuaren äwa däm no de Klinik un ekj haud nu mien dreddet Baby, lieed ekj mie, ooda wäarent mien dreddet Baby lieed ekj mie selfst no to seenen, woo wiet es mien cervix op, fa dilation to checken. Un soo bie mien feftet Baby, doa wia ekj em Derchschnitt de latste poa Wäakj bie 2 Zentimeta dilated. Un de Jeburt haud aul aunjefongen. Un wia aul bie eene Stund ooda soo, wiels ekj haud je nich mau gaunz 2 Stunden Jeburt. Oba wia een bät äwa eene Stund, wia noch emma 2 Zentimeta. Oba wie wieren ons äwa däm emma noch secha, daut wia de Jeburt. Un wie fuaren, un daut, I mean, de Klinik wia mau bie 5 Minuten von ons Hus. Un nich mol gaunz. Un soo wie fuaren. Un oba aus wie doa bie de Jeburtsklinik wieren, wieren veleicht 40 Minuten lota, dan wia daut Baby aul jebuaren. Soo, en dee 40 ooda soo Minuten haud de cervix, de midwives haben mie nich emol jecheckt. Un stekj lota, waut ekj mie soo doa dan selfst checking deed, wiels de midwives, dee jlikjen, wan see kjennen de Henj loosloten, äwaloten dee june Mama. Wan doa es, soo aus ekj daut jehieet en Werkjlichkjeit, väl Dinja. Wan eena, uk wan eena Boot von es, I mean, dan wia ekj gaunz ut de Boot von rut. Un doa soo mie checking kunnen, ekj vestund daut selfst, I mean. Un dan lieed äwa däm Dinja. Soo, dan wia eena aul bie, soo aus bie näajen, näajen un haulf. Un oba en dee 40 Minuten, waut ekj von 2 Zentimeta, en dee Tiet jinkj, bat daut Baby gaunz jebuaren wia. Soo, ekj jinkj von 2 Zentimeta bat 10 Zentimeta un haud mien Baby en dee 40 Minuten. Soo, waut ekj hiamet meen to sajen es, dilation, foaken woaren de Doktasch sajen, oh, es, wie wellen bloos noseenen, waut dien Kjarpa deit. Wie wellen bloos noseenen, woo daut nu steit. Wiel ver du en labor best, ver de Jeburt aunjefongen haft, sajcht die daut werkjlich nich väl. Daut sajcht nich, aus du woascht morjen, dien Jeburt woat aunfangen, ooda aus doa noch eene Wäakj ooda 2 Wäakj ooda 3 Wäakj dieren woat. Daut halpt nich väl. Wan du 40 Wäakj best, daut, ooda soo irjentwaut, un du best 39, 40 Wäakj ooda soo, ekj weet nich, wan wie läwen woaren, oba nu 40 Wäakj, oba soo 39 ooda 40 Wäakj, du kaust een membrane sweep doonen. Wan du dan een jewesset dilated best, dan kaust du een membrane, een membrane sweep es, soo dit woat nu daut Mul sennen von dien Lief. Dit circle hia. Dan doonen dee met Finjasch un dee woaren hia soo dit eemol gaunz en de Rund. Dee es een bät de Wota loos, een bät soo von daut Mul loos. Un daut kaun foaken de Jeburt aunfangen. Oba daut meent nich, daut daut emma woat. Un waut sent soo väl, wan de Doktasch doa woaren nu sajen, oh, es, woo dilated du best, dan woaren dee fuaz daut uk doonen. Un dee woaren noch mau, dee woaren nich mau de Mama froagen ooda daut sajen. Un dan feelt dee sikj sea vekromt, dee feelt sikj soo onjemakjlich, un je tiedja daut jedonen woat, je weinja woat daut jeweenlich nutzen. Ooda selden kaun et uk fa use aundre Wota bräakjen deit un de Jeburt fangt uk aun. Un dan motten see Medizin jäwen un soo wieda un soo wieda, bat ekj mott dan jo aum Wajch komen. Un daut de Jeburt aunfangen deit. Un daut kaun fa de Mama eene väl schwoarere Jeburt woaren fa use. Soo, wan eena leewa met wachten kaun, je bäta es daut fa een sien Kjarpa, fa een sien Baby. Soo, oba daut es, waut daut Wuat dilated meent. Dilated, or dilatation, daut es von, no, dan es et gaunz too, du kaust nich aunjedonen woaren, daut kaun nich mol een Finja enstäakjen. Wan eena een Finja enstäakjen kaun, daut es bie, halt bie 1 Zentimeta. Un bat 10 Zentimeta. No, daut es nich 10 Zentimeta, oba onjefäa soo ish. Anyway. Un dan es doa een näakjstet Wuat es effacement. Effacement, daut meent, woo es dien cervix. Wan eena daut woat nu, wan eena dan no seenen, woo dilatation es, dan woat eena jeweenlich uk fa effacement checken. Un effacement, daut meent mau en Werkjlichkjeit, woo riep es dien cervix. Daut Spaunische Wuat woat bie mie nich bliewen fa effacement. Oba daut es von 0 bat 100 Prozent. 0 meent, dien cervix es krakjt soo jreen aus daut waut see es, daut es too, daut es hoat, daut es soo aus diene Näs. Daut es, ekj kaun miene Näs nich optucksen, daut saj ekj nich mol goot opp, ey. So, effacement, wan daut noch gaunz jreen es, dan woat et soo hoat sennen aus diene Näs, ey, de Spetz von diene Näs. Un oba wan et weakj es, wan daut woat weakj woaren un dan woat et sikj utdennen. De cervix, dee es een bät dikja. Daut es von de Uasoak wuarom dee daut cervical lip nanen, wan de Fru noch nich gaunz dilated es. Bie 9,5 Zentimeter es daut latste bestje Lap doa. Un dan saul eena noch nich schuwen, wiels daut kaun veuasoaken doa oppschwalen, daut de Jeburt dan schwanda woat. Un oba, so effacement, daut es dan, woo denn woat dien cervix. Woo riep un woo denn woat dien cervix. Doano es dien effacement. Bat de Baby rutkjemt, mott de effacement 100 Prozent sennen. Noch mol woat et sennen, oh, du best 1 Zentimeter dilated, or twee, or dree. Un dien cervix es soo un soo wiet effaced, 70, 80 Prozent. Oba krakjt aus ekj hia aul säd, daut meent noch nich onbedinjt 100 Prozent, okay, nu woat dien Baby komen. Bitte, du best 100 Prozent dilated, du best aune Jeburt währenddessen, I mean, wan du aune Jeburt schaufst, I mean, Baby woat komen. Daut denkj ekj, daut jeit noch mol een bät lenja. Un noch mol, aus daut soo fa Busia. Un soo aus ekj aul säd, Babys wachten nich no Doktasch. Dee woaren nich daut doonen, aus de Dokta daut leefste jlikjen deit onbedinjt. Un foaken kaun et doaderch uk sennen, oh, de Mama, dee es nich wieda progressing, dee wia bie 3, 4 Zentimeter, dee wia 8 Zentimeter, 7 Zentimeter, un daut, daut deit bloos nuscht. Un daut Dinkj es, foaken, daut de Kjarpa een jewesset bräakjen, veleicht nich de Jeburt bräakjen onbedinjt, sometimes even contractions kjennen wajchgonen fa een, twee Stunden. Ekj hab von soone cases jehieet, daut fa een ooda twee Stunden, de Mama, best em hast nich de Video hia misskunst opp, dee kaun schlopen fa een ooda twee Stunden, un dan fangt de Jeburt wieda aun un jeit wieda. So, waut Doktasch jeweenlich dan woaren doonen, dan woaren dee Driewasch aunsaten. Like, hey, daut es nich normal. Un oba es, de Mama kaun sikj dan foaken utschmusen, daut see jefroagen, dan kjemt daut Baby. Dan oabeit dee wieda opp. Daut es nich onbedinjt daut daut Baby nu sajcht, okay, so nu woa wie dit stoppen, or irjentwaut. Bloos noch mol kaun de Mama tweschen aun froagen. Un daut kaun irjentwua von 7 Zentimeter bat 9 Zentimeter passieren. Un de Mama, daut kaun veschieden lang dieren. Wan et woat too jrasich lang sennen un et Wota dan wieda aul jebroaken un aules, I mean, du hast dan de Risiko, daut kaun eene Entzündung jäwen. De Jefoa, daut dan kaun Entzündung jäwen, no Wota jebroaken es, oba ekj denkj, es daut jeit, like, 31 Stunden, bat daut eene Jefoa es. So, jeweenlich woaren see sajen, 36 Stunden, no däm Wota jebroaken es, jeit de Jefoa von Entzündung no. Un so, du hast nich onbedinjt fuats, daut du eene Jefoa hast. So, wan Mama kaun eene Stund schlopen, lot dee eene Stund schlopen wäarent de Jeburt. Lot dee tweschen eene Stund schlopen, ooda eene haulwe Stund, ooda 5 Minuten, wan daut fält. Wan dee daut kaun, lot dee. Un wan dee fält de Krauft, dee fält to froagen, dee well aule Krauft brucken, om daut Baby to Welt brinjen. So, lot dee. Nich soo? Un so jo. Oba jo, dilation, effacement, it's in an, oh, so, ekj hab mien aundra Punkt, sorry. Mien Vestaunt es äwa däm bät, are not pregnant. So, waut Doktasch aul väl sajen, es, daut kjemt bloos nich wieda. Äwa däm, wie motten daut operieren. Ooda äwa däm, wie motten Driewasch aunsaten. Un dan wia dise Komplikation doa, ooda dee Komplikation. Wäajen de Driewasch. Wäajen gaunz one Komplikation es, sent dee nich. Jeweenlich sent dee gaunz okay. Jeweenlich woaren dee nich Schoden aunrichten, oba dee kjennen. Un noch mol es daut dan een Driewasch aunjesaten un daut deit dan dit un daut un jant aules noch nich, ooda nich gaunz rajcht em Kjarpa. Un dan motten see operieren. Wäarent see bloos hauden durf Mama befrieen. So, wan eena en soone Situation es, daut es emma wichtich to froagen, kjenn wie een kjlien bät wachten? Ooda kjenn wie eene haulwe Stund? Ooda kjenn wie eene Stund, om eene Entscheidung to moaken? Kjenn wie 15 Minuten, om eene Entscheidung to moaken? Un dan, wan de Tiet es om es, dan kjenn wie noch eemol noseenen, woo dee nu goot stonen. Wan, noch mol, aus daut Baby doa es, bat daut fält to operieren. Noch mol, Operationen, dan Läwes raden. Daut mott eena uk vestonen. Ekj sie sea doafäa, daut wan dee Läwes raden, dan sent daut wundafolle Dinja. Daut freit mie, daut dee jejäft haft. Oba dee woaren too sea utjenutzt, wäajen daut kjenn wie uk nich mea noch met dee Maun aungonen. Like, dit es bloos mol aules nich krakjt soo, aus ekj daut von dee jeplont haud. Un daut es mie nu em Stich. Nu sie ekj nu foadich doamet. Un doafäa wieren de Operationen nich jemoakt. Dee wieren jemoakt om Läwes to raden. So, jo. Un nu well ekj junt noch vetalen, woo miene 37 Wäakj jinkj. Ekj haud eene Wutaentzündung jekjräajen. Wie wieren hia aunjetrocken, wie deeden hia bloos Wota met een Wotafilter, een kjlienet Wotafilter hia brucken. Un wan daut schmakjt okay, un wie deeden ea emma soo Kruakenwota drinkjen, wan du nich werkjlich daut soo too goot es daut to drinkjen, woo wie ea wonen deeden, Wota, daut wia jlikj von Kron. Un too väl Kjedelsteena un soo wieda un soo wieda mank, dee hauden, dee wia uk doa, hauden een Filter nenjesat biem Borm, oba wie deeden noch väl Kjedelsteena. Wie deeden weinja, oba wie deeden noch soo väl. So, wie deeden emma Kruakenwota drinkjen. Dan trocken wie om, un wie deeden Kruakenwota drinkjen, bat met een kjlienet Filter, wäajen hia wia nich soo väl Kjedelsteena, hia wia nich soo väl Trubbel doamet. Un daut schmakjt uk fein. Bloos, lota Tiet wia hia soo met de Season, woo see dan leicht de Jeften doonen, ooda veschiednet. So, wan Menschen opp Stoapen Jeften ooda met Fertilizers, Fertilizantes, schaufen doonen, daut es nich fein fa onse Jesuntheit. Daut es eene Uasoak, wuarom wan de Aupel jejeft haben, dan sellen at least nich 2 Wäakj nich de Aupel äten nom Jeften, wäajen daut kaun onsen Kjarpa schoden. Oba daut Jeft enne Loft, wie hoolen ons een Deel von daut uk aun. Even wan wie de Nobasch, even wan de tweede Nobasch, dredde Nobasch Jeften doonen, some von daut Jeft, daut deit sikj vespreeden. Wie hoolen ons daut aun. Un wan daut enne Ieed nenn deit, daut deit em Wota nenn. Un en de taza de agua. Un wan daut dan em Borm rutjepompt woat, daut haft some von daut bennen. Un wan wie daut drinkjen, dan daut deit onse Nieren schoden. Daut kaun onse Leewa schoden, daut kaun ons gaunza Kjarpa kaun daut schoden. Oba de mieeschte, woo daut ieeschte jeweenlich daut es, de Nieren, Leewa un Hoat, woo daut leicht es. Oba de Nieren es daut gaunz ieeschte. So, ekj haud, like, een bät eene Wutaentzündung, ekj haud eene Wutaentzündung, eene stoakje Wutaentzündung jekjräajen. Ekj haud äwa däm mau noch een Video, besonda de Sues enne Nacht, daut spält sikj soo, dee well nich waut seenen kjennen. Un ekj jleew, ekj haud miene Wutaentzündung jehoolt, wäajen hia wort dan mau woll jejeft. Un soo es daut soo, wie haben äwa däm, wie fungen aun fresch Kruakenwota to drinkjen. Ieescht daut ekj uk, ekj deed eene dolle, eene naturale Medizin proowen, om soo miene Wutaentzündung los to woaren. Un nu haud wie hia uk waut wanken doaromm. So, daut wia bloos eene Wutaentzündung, mau eena schwanga doa, ekj hab twee Videos jemoakt. Un dan haud eena noch, ekj haud een bät wanken jekjräajen, mien Maun haud een bät wanken jekjräajen, wie hauden sea weinich. Oba uk some von onse Kjinja, dee hauden, bloos onse twee, dee hauden nich, dee kjrieejen nuscht von daut, de aundre hauden hia un doa een bät, een poa Stekj, dee hauden Kolkjen, dan must eena schmoa de Nacht noch gonen oppstonen, schmoa Kalk oppbrinjen. Un doa en wauschen un soo wieda, soo eefach daut doa met kjemt. Soo, de jinjste, dee toom Jlekj haud bloos een bät Derchfaul. Un nich mol soo sea. Un dan noch daut näakjste Deel, denkj ekj, ekj weet daut sommje Menschen, dee hauden dit, wieren dit lenja jekjräajen, dee hauden dit weinja jekjräajen. Oba wie hauden daut jieda Poat en bät daut äwa wia. Plus ekj denkj, daut wan du aulemaun daut kjrieen deist, waut du daut gaunze dan äwa best, daut deit dan een Stootje. Dan es een sien Kjarpa, eena es meed, eena sien Kjarpa es meed. Un Kjinja sent een bät vegrunzt un meed, dee feelen sikj nich goot, eena feelt sikj nich goot, soo. Nu kjeem ekj nich doatoo, toom mien Wäakj 37 Video aun Tiet moaken. Ekj wull en soo jieren aun Tiet moaken. Un oba daut, äwa däm, ekj hop, jie kjennen vestonen. Un dan ha mea aus daut Kjinja, ekj hab fief Kjinja. Miene elste, dee woat nu September, see woat nu, wan jie 2 Wäakj wieda woat see, von waut ekj de Video moaken doo, waut jie daut seenen, woat see veleicht jlikj aul 10 sennen, oba wan jie 2 Wäakj wieda woat see 10 Joa oolt. Soo, dan haft eena een bät drocke Tiet. Un dan es daut noch irjentwaut mank kjemt, daut deit noch mol sea leicht, kjrie wie nich von dit. Oba doa sent soone Tieden, daut deit. Un du kaust dan bloos nuscht met doonen, aus bloos doa derchkomen un dan sajen, okay, morjen es een frescha Dach. Vondoag woa wie een leichta Dach nämen, vondoag woa wie oppaussen, vondoag woa wie ons mol freien. Un morjen woat de Oabeit jedonen woaren. Ooda lot daut soo aus, wiels ekj veleicht soo, ekj hab Energie, un ekj hab von de Oabeit woat väl to doonen. Un ekj weet, soone Deel sent schwoa, besonda aus de Mama. Dan deit eena soo, like, man, vondoag hab ekj nuscht jedonen jekjräajen, vondoag hab ekj nuscht jedonen jekjräajen, waut ekj wull. Ekj wull vondoag backen, ooda ekj wull vondoag wauschen. I mean, de Dach, un de prooft eena dan weens noch jewoschen to kjrieen. Oba äwa je, wan daut nich onbedinjt mott sennen, lot daut fa morjen. Wan et fält von die een Stootje Sachen, nich mol bloos Kjinja opp de Schoot hoolen, ooda Kjinja moaken, ekj moak een bät Tee moaken, ooda een bät eene Supp, eene leichte Supp opp de Mäl moaken, ooda fa am selfst. Daut es okay, dan haft eena dän Dach waut jedonen. Un dan, ekj weet, eena feelt sikj dan nich, aus eena haft waut jedonen, oba eena haft. Un daut es beschekjt, un daut es fa eene väl wichtjere Oabeit, daut eena dee deit, aus wan eena nu wudd sennen gonen un sien Oppwausch utseenen. Morjes, morjes woat et doa uk noch sennen. Un wan et doa morjes, morjes es un de Kjinja wäajen opp un dee roaren un dee fält waut opp de Schoot, doa woat et Nomeddach uk noch sennen. Un wan sest nich, veleicht hast somebody waut die halpen kaun, veleicht een bät, oba wan sest nich, de Oabeit, dee rant eenem doa leida nich fuat. Un soo, jo, fa mie wia et een Stootje daut eena een bät must oppcatchen, daut eena must seenen, okay, waut kjrie ekj jedonen, waut kjrie ekj vondoag nich jedonen. Un eena dan sikj noch mol een bät mootloos späat, okay, vondoag, ekj wull soo jieren mien Video moaken, ekj wull soo jieren dit jedonen haben, ekj wull soo jieren Fua jewoschen haben. Hey. Fäa daut oajchste opp. Veleicht es dan eene Oabeit, wua daut Baby haft met Kjemmels jemoakt. Fäa daut opp un lot daut aundre veloten. Ooda wan de Maun no Hus kjemt, hee kaun die veleicht halpen met de Flua aufwauschen ooda de Flua utfäajen, waut emma doa dan fält. Un, ooda de, ooda saten un de Kjinja opp de Schoot hoolen, wäarent du daut deist. Wan sometimes es een daut leicht gaunz goot, wan sest wäa fa eenem waut jedonen haft. I mean, mien Maun vesteit aul sea väl Flua to wauschen. Oba doa es dan noch mol Dinja, un jie soo, ekj wull et soo jedonen haben. Soo, lot dän Maun een Stootje de Kjinja hoolen un du jeist daut doonen waut die fält, soo. I mean, jie sent woll lenjst äwa auf von Thema jefaulen von Schwangerschaft, oba anyway, ekj hop, jie haben von dee Woarheit waut jelieet un jie sent mootich wieda met de Videos. Jlikj daut sea, wan ekj doatoo kom, dee to moaken. Un vondoag sie ekj hia uk en de Kjäakj. Wie hauden de Februar, haud wie dän Birth Pool jekjräajen, de Birth Pool es en onse Stow oppjesat. Ekj wull een Tiet nu, om een kort Video to moaken, veleicht dän morjen Tiet noch auntosaten. Un oba jo, wie hauden ons Birth Pool, de Medizin un aules waut see jlikjen bie ons to loten, dee hauden see hia nu aul jeloten, kaun oppjestalt, daut es doa, doa ons haben reed, fa wan ons Baby es aul jekomen, soo, jo. Bye.